Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Kausar. Añí táki India, Hariyana, Mewat, Nuhu, Chandini Manot. Añí aras goittá sai Hindustánor só lombor añárar zubanor mazé. Bismilláhir rahmánir rahím. Nahmaduhu wa nusalli ala rasúlihil karim. Amma baad. Muhtaram buzurg dustó, añára hokkán hotáre mehénot gorí cíkidde óile fura din mozin solonnan asán óibo. Ek lombor kalma, dui lombor namaz, tin lombor elóm zikir, sair lombor ekram muslim, fañs lombor ekhlas niyot, só lombor dawat. Ek lombor kalma, kalma tuinná jus, kalmar moksód, kalmar fozilot, kalma hásil gorónor torika. Kalma óilde la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah bade ar honíkka mabud nái, Hazarot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allar Rosul. Kalmar moksód óilde sairgúa jus añára dilor mazé yakin gorí anídde óile la ilaha illallah duwá jus rekin, Muhammadur Rasulullah duwá jus rekin. La ilaha yani duniyaittú lóti asman foijjonto zeduggún mohluk ókkol asé, beggín ekkán ham goittá sar, Allaye goittá no sádde óile gorí no faré. Illallah, Allaye ekkán ham goittá sar, tamam mohlúke goittá no sádde óile gorít faré. Muhammadur Rasulullah, añára zindigir mazé huzur sallallahu alaihi wasallamor torika mozut ódde óile duniyar honókkán ciz mozut no ódde óile añára dun jahánot kamiyab. Añára zindigir mazé huzur sallallahu alaihi wasallamor torika mozut no ódde óile duniyar honókkán ciz mozut ódde óile añára dun jahánot nakamiyab. Kalmar fozilot. Ze honóggua maincé kalma córif foribo, manúic íbar amolnamar zeduggún guná ókkol asé beggín mithai di inor zaga mazé neki ókkol liki diya zaibo. Aró ze honóggua maincé kalma córif foribo, manúic íbar hobor háf fukor gor no óibo, háci nogor no óibo. Zettó mazé manúic íba hoborottu meri zar uçíbo, ettó mazé manúic íba hoborottu zeduggún tarif asé beggín Allalla, zibá añár hámicár ferecaniré dur goijjé. Kalma hásil gorónor torika. Kalma saillanor moksód goron. Uçíte boite, soilte firite kalmar beci beci dawot ókkol don. Talimor hálkar mazé boiyóre talimoré goraz motor sáñte fúnon. Allar kudurotor ikká gor fikir goron. Zibá asmanor uore nísara tiyari raikké, mimalattún zor ókkol de, zominottú sara sor ókkol tulé, zinda kurattú murda handa, murda handattú zinda kura. Endilla aró Allar kudurotor ikká gor fikir goron. Tene Allattún hañdi hañdi kalmar yakinnan magon. Namazor tuinná jus, dui lombor namaz, namazor tuinná jus, namazor moksód, namazor fozilot, namaz hásil gorónor torika. Namazor moksód óilde, añára zindigir mazé namazi zindigi aidde óile, namazor bútore añárar hár ekkán gar hissá Allar torof motuwajju ó, endilla namazor baireyó Allar torof motuwajju óla bone. Namazor fozilot. Ehótto nomazottún dusára otto nomaz foijjonto zeduggún sogira guná ókkol asé, ín beggín namazor borkotor zoriya maf gorí diya za. Aró ze honóggua maincór góror muúntu zodi ekkán sóra táke, manúic íba sóra innánottú fañs bar gusól gorédde óile manúic íbar gam mazé sáta táibo né? Sáhaba ókkole hoó de, "Ya Rasulullah, honó sáta no táibo." Endilla fañs ottó nomaz foille honó guná no táibo. Nomaz óilde mumin ókkolor meraj, ar añárar nobir zugor thánda. Namaz hásil gorónor torika. Awal woktót namaz foribálla kucíc goron. Azanor abas fúni matór ham horos félai namaz foribálla toiyari goron. Namazor mazé ze kessú fora za inoré thík thík gorí yad goron. Gusólottún lóti salam fira foijjonto zeduggún mosáil asé inoré zani lon. Namazor mazé Allar torof diyan feda goron. Tin tosbir pabondi goron. Kuran Córif telawot goron adabor riayet gorí. Tin lombor elóm zikir. Elómor tuinná jus. Elómor moksód, elómor fozilot, elóm hásil gorónor torika. Elómor moksód óilde elóm cíkiba, tahakik, jezba feda goron. Tóile jahaliyati zindigi ziyán asé yían duri zaibo goi. Hár uggúa musolman báiyattún eddur elóm cíkanna zoruri, ze elóme háram halal foriso gorí fare, Allaré sinít fare. Elómor fozilot. Ze honóggua maincé din Islamoré zinda rakíballa elóm cíkite cíkite ar cíkaite cíkaite mori giyé dé óile, manúic íinottú nobi ókkolor dormiyanot sirif ekkán doroza forók táibo dé. Aró ze honóggua maincé hé ayat Kuran Córif cíkibo, manúic íbaré Allataalaye házaro rakat nofol yían wasta zedde ki suwab ókkol dibo. Elóm hásil gorónor torika. Elóm dui kisím, elóm fazail, elóm mosáil. Elóm fazail muúmikká zomiyóre goraz motor sáñte fúnon. Elóm mosáil hókkaní ulama ókkolóttu fusál dóile nizor muúmor zindigiré thík goron. Aró faredde óile mutabar kitab saái foron. Zikiror tuinná jus. Zikiror moksód, zikiror fozilot, zikir hásil gorónor torika. Zikiror moksód óilde gairullar baçai, gairullar dhoór dilottún nelai felon. Allar azmot, Allar baçai, Allar dhoór dilor bútore golon. Zikiror fozilot. Uggúa maincé zikir gorér, ar uggúa maincé zikir nogorér. Zikir goré dé íba zindannan, zikir nogoré dé íba murdannan. Aró ze honóggua maincé ekkuccá thiañ loiyóre sodka hérat gorér, ar uggúa maincé ekkunot boi zikir gorér. Thiañ loi sodka hérat goré dé íbattún aró zikir goré dé íba afzal. Zikir hásil gorónor torika. Añzur nabinna tin tosbir pabondi goron, duai mosnunor ehetemam goron, Kuran Córif telawot goron, adabor riayat gorí. Nizor kimti thaimottú lekka nogoré thaim niloiyóre dua ókkolor ehetemam goron. Allattún ahérator diyan dóre magon, motor yadgari bicí bicí goron. Ekram Muslimor tuinná jus. Ekram Muslimor moksód, Ekram Muslimor fozilot, Ekram Muslim hásil gorónor torika. Ekram Muslimor moksód óilde Islami mamala, Islami macara ar dini mahól zinda on. Ziyánor zoriya hár kisímor insanottú dinor uore solonnan asán ó. Ekram Muslimor fozilot. Uggúa báiye ar uggúa báiyor ham háma lagi táke dé óile Allataalaye manúic íbar ham háma nize baze lagi táke. Uggúa báiye ar uggúa báiyor hájotoré fura gorédde óile Allataalaye manúic íbaré 10 bosór etakafot boccá diyé dé ki suwab ókkol dibo. Ekram Muslim hásil gorónor torika. Tinnán hotár moksód óilde uggúa jozbati takót uzu tamma zaibou. Yáni hár kisimor Islami mamala, Islami macara dini mohól zinda óibou. Hár uggúa insánor zorurot fura óibou. Uggúa báiye ar uggúa báiyeré toklif foóñsaito nosaibóu, bólki aram foóñsaito saibóu. Ek lombor, hók adai goríbar fikir goron. Hár uggúa maincór tún hotár fikir táa foribóu ki añár uore honikar hók asé né? Kiyólla hoilé ki mohlukor hók adai nogoillé Allataala manúic ibáre honódin maf nogoré. Nize baze hók hásil goríbar fikir nogoron, bólki dusára zonor hók ziín nozor uore asé iín adai goríbar fikir goron. Ziyánor zoriya duniyar tamám hoijja fosad hótom ói zagói. Ek lombor, bála ehlakoré feda goron. Ehlak sára hár amól bejan. Dil, ebadotoré dilor sáñte goron. Ehlakot bulondi óibou. Dui lombor, ekram goron cíkon. Ekram goron nán uañcóttu aibóu zibáye diyán hotár hél goríbou. Alif, hár uggúa maincór nizottún aró bála buzan ba maincór aiforó cúfan, bólki íbar hóbi ókkol zahér goron. Íbar notá de thaimor mazé íbar bála sífatoré tozkara goron. Allattún hañdi hañdi ekramor jozbaré magon. Fañs lombor, ehlas niyot. Ehlas niyotor tinnó jus, ehlas niyotor moksód, ehlas niyotor fozilot, ehlas niyot hásil gorónor torika. Ehlas niyotor moksód óilde hár ham Allaré razi goríbar niyote goron. Ehlas niyotor fozilot. Ehlas niyote zodi uggúa házuror dana sodka goródde óile Allataala manúic ibáre hotár faror borabor suwab ókkol dibou. Ehlasor sáñte cóñr amól goródde óile Allataala manúic ibáre dhoóñr dhoóñr ajor ókkol dibou. Ehlas niyot hásil gorónor torika. Ehlas sára hár amól bekar. Ehlasor doulot zeddúr nosib ói dur Allar kurbotore hásil gorít fare, dua kobul ónor dorwaza kúlibou. Ehlasor torika bíla sergán ham goron. Ek lombor, hár ham goríbar age hotár báfi felon, ke ham enán kiyólla bóli gorír. Zodi se nofsor mazé, zodi se duniyar motlobiya izzotor wajá honókkan ciz cúru gorí cúfai raikké dé óile, yíanoré dilottú nelai félai don. Honókkan bála amol goijjé dé óile, bála amol yíanor sáñte duniyar honókkan ciz tamana raikké dé óile, manúic íbar sára mehénot borbad ói zaibóu, meçi boni zaibóu goi. Kiyamotor din manúic íba hañdite hañdite sukottún rokto baáir óibou. Amolor dormiyanot ehlasor háil goron. Dui lombor, hár amoloré dur ehlasor sáñte goron. Ar Nobi sallallahu alaihi wasallame ainné dé córiyotor, ar Nobi sallallahu alaihi wasallamor sunnotor mutabek gorí bade astagfar foron. Kiyólla hoilé ki amol honódin Allatalar cán. Yían Allatalar hókum mutabek óiye né no óiye saiyóre lagatar astagfar foron. Yíanor wajá óilde Házarot Abu Bakkar Siddik ar Házarot Ali radiyallahu anhu ar sahaba ókkol ar huzur sallallahu alaihi wasallame nomás foitté foitté ahérottún اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ibáre foitto. Tin lombor, amolot furafuri ehlas aái zaigói bade hár ekkán ciz Allatalaye manúic íbar torof tuwajju gorí de. Mal ókkol íbar kadme kadme gúre. Ehán táke nuksan doiya ciz ókkole nafa foóñsaibólla saá. E woktónnan imtihánor wokto. E woktónnanor mazé añárattún hás ham gorá foribóu, nizor niyotoré no bodola foribóu. Tin lombor, sahaba ókkolor hañsé honókkan ciz aitó dé óile yían mohlukor uore hóros gorí dito. Sahaba ókkolor duar fot ói zaigói bade macaráre borkarar rakíbolla kaida ar usúl ókkol banaiyé. E macará iín cúri donor fore insán ókkol musibot ar ferecanir cíkar óigiyoi. Sair lombor, hár ham goríbar age hotár báfi felon, ke ham ennán Allallái bóli gorídde. Hár nomásor fore Allattún hañdi hañdi ehlas baki táibolla magon. Dawotor tinnwá juz, dawotor moksód, dawotor fozilot, dawot hásil gorónor torika. Tafrigo wokti, yáni háli woktor moksód óilde añára zindigir mazé din zinda óon. Ar huzur sallallahu alaihi wasallam ainné dé córiyotor duniyair mazé felon. Duniyair mocgul ar fánai zagói dé zindigir dónda ókkolóre fisé rakí ekkán thaim Allallái bóli hóros goron. Dawotor fozilot. Ze honó uggúa maincé Allar rastar mazé azuina bínna thaim hóros goríbou, duniyair hár cizottún aró behétor. Aró ze honó uggúa maincé Allar rastar mazé neillé dawot dibou, manúic íba din mozin soli ze din suwab faibóu, é din suwab dayi ókkole faibóu. Ambiya keram alaihissalam ar solofi ókkolor zindigittú nannán malum ó de, dini mahólor mazé zindigi guzarilé sáf dil feda ó. Ambiya keram alaihissalamor góror mazé din accíl de, tará sáforot dawot diyóre banaitó. Yían góror mazé boi hásil gorí nofaré. Ambiya keram alaihissalam ar sáhaba keram, sáhaba rodiyallahu anhu e nizor góror mahól cúçiyóre sáforor mazé dawot dibálla zaitó. Étolla ítarar góror bútoror mahól ar baáror mahól duníyan thík accíl. Sokto sokto kolofola manúic óileyo dini mahólor mazé zindigi guzaródde óile íbar uore kessú asór ó. Ehónor ummot íinottún mehérum. Dinor benar uore ehón añárattún surot tanodde rosommán baki asé dé. Hákikotottún mehérum. Ehónor koum ze dinor torof aibóu, aró dinottún dá zagói. Ehónor ummot íin sóñilibálla Allataalaye ekkán gami nezam banai diyé, ziyén añárár buzurg ókkolór kurbanir zoriya boni aiccé. E hotá iín añára dilor mazé feda óibolla bóli añárattú nobi ókkol ar sáhaba ókkolór sirotore fora foribóu ar fúna foribóu. Yíanor zoriya yián boni aibóu. Din mitanor uore añára dilor mazé ferecani feda óibou, ziyánor zoriya añárattún Allar rastat neelibolla fikir óibo. وما علينا إلا البلاغ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hindustanor solom bor, añí añárar zubanor mazé añí onorár hañsé aros goijjí, onorá zeddúr faro, eddúr zikká faro, ikká ibáre share goró. Ar taki añárar maa boin ókkole ibáre cíki fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.